من ئەبو مەهدی ناسراوم لە ناو خانەقین، موسەلەحم و موتەنەقل کار کەم، موهاجر بیمە لە ئیران. ماوەیگە هاتمەسەو لەیرە، تەبعەن کار نەوی، تەعینات رام نەوی، عاتڵ باتڵ دانیشتم، دەس کردمە کار کردن. خوەم وەرجەوە شاحنە داشتمە، سایق ترێلە بیمە. بەس دی پە ظروفەگە لەیرە ئەرام لەوا بی کە دەس بکەمە کار کردن. خوەم بڕی فەنیات زانستم، دەس کردمە کار کردن و ئەی سەتوتە لە بدایەوە نەیاشتمە، لە برادەری چەن جاری قەرز کردم ئەرا کار چیم، ئەرا بانمیل چیم، ئەرا ئەرکەوازی چیم، ئەرا مەڵکشای چیم. فە نیمەیێ دا پیم، نیمەی سەتوتە پیم، پی مەسڵەحەت ئەیە کە وەرێ کار بکەم، لیان خوەی کار داشت. کارەیلیگ داشت، وت نیمەی دام پیت تا وەلمەو کار بکەیت. کارەگانی خسمە ڕی، ماوەی یەک ساڵ و نیمی هەر شەریک بیمن. کار عالەمە کردم، کار ئەوەشە کردم. دوایەوە دی مسەتەیا گردمەی وە تەنیا ئەرا خوەم. فە کارەگەمیش، یعنی لە قفڵ بابە و لە کێلونەوە تا بانخانی زوگام. چە کار بتوای خو ممارسە خوەم، بێ مەوهبەی ئەلاهیە دایەسەی. یعنی هەر کەسی محەبەت و خوەشی چشتیگ بیاشتوت و گشت دڵیگەو بتوادەی، حتا من وە فەنانیش برادەرەیل هەس تیەن شوونم تەمثیلیە کەن، هەم تیەنە شوونم بەنەم. یعنی ئێ مەوهبەس نیە وە گشتی کارەگان بزانێت یەک نەفەر، یەکی حەدادە، یەکی قەسابە، یەکی بوریچیە، بەس من گشتی وە یەکەو بالمجموع چمە جیگا گشت کارەگان کەم. یعنی چیمە سەرا ماتۆراوی، چم بوری دیرێت، کەوانتەر دیرێت، مبەڕدە دیرێت، گشت کاری کەم. فە ئیسەیشە الحمدلله تا ئیسە کارەگان ئەلوا هاتیە و کردینەسەی. لە مناڵیەو ئەسەن هەوایەت بی، یعنی خوەم حەزە کردم. دائما هەر کاری لە ماڵ بیاتا، کەهرەبایات بیاتا، چشتی غەرازی خاسە کردم. تا ئەی ظروف هاتەبانم. طبعا وەک حسارێک بادەبان من، حسارەگە کاری وە من کرد کە لەبان پای خوەم بوسیەم، لیان راتب نیاشتم، صعوبەی عیشەسە. یەواش یەواش گشت کاری کردیام. و نییە بیشم لە یەک جای کار کردمە. من لە ئەسڵ کار خوەم شاحنەس، ترێلەسە، سایق بیمە. دوایەوە ئەی کاریشە دەس کردمە پی، دی یەواش یەواش لە بواریەو دەس کردمە پی، لە حەدادی دەس کردمە پی، کەوانترات و چشتەگە خوەی لە ناو ذاتت هەس. یعنی خوەت حەز کەیت، هوایەتت لە هەر چشتی حەز بکەی وە گشت شکڵیگەو بچیدە ناو ئەو کارە و یعنی حەز بکەی لە کارەگە و طبعا نجاحەت تێریت. و یەکی هەسە چت شاگردی کەد، یەکی هەسە دراسەی خوەنسیە. نە، من مەوهبەی ئەلاهیە. لە گشت کاری مستعدم هەر کاری بکەم و لە کار ناترسم. حتا خراویش بوود، هەم هوایەتم ئێسە ئەو کارە خاسەو بکەم. متضرریش بووم، چشتەگە خراو بوود، یەک جارتر، یەک جارتر تا ئیسە کار، یعنی وتم لە کێلونەی قاپیە تا ئیزوگان بانخانی، ماتۆر بوود، گیزەر بوود، مبەڕیدە بوود، چە کار بوود، کەوانترات ناو مەتبەخ بوود، ئەیانە تەباخ ئەکل بوود، یانە گشتی خاس کەم. یەک وەستا چمەرا ماڵیگ، دی ناتواد وەستای تر بارد، چە ها لە وەردەسم گشتی کەم. من ئیسە یەک ذکریات دیرم، چی من برادەری دیرم، وتە بیم وت کاکە، من ئەگە ماڵ کردم بواری رام کیشید، منیش دەس نیامەسە بواری، بواری تەسلیح بیچکەڵانە کردمە. وتمە بی وتم ئەو کابرا کە ئنشاییە بی، ئنشایەگە وت من ئەی کارە ئەرای برادەرەکەمەی تەقریبەن 750 هەزار من پارە سینم. وتم بەس من مساعدەی کەم، ئەیە قەوڵ دامەسە بی، ئەگە ماڵ کرد من مساعدەی بکەم. وتم ئیسە هاتمە مساعدە کەم، بەس نیمە لەلی بسین، من کارەگان گشتی کەم. و دەس کردمە کارکردن وەریەو لە یەک مەنتەقەی لە خانەقین. وت تو، نا، لەوا چشتێک نییە، تو مهندس و خەبیری لێ کارە. لیان ئەی بۆریەیلە تازە هاتیە پلاستیکە و کەویە، تو راسەن کار کەیت، فرە مەقەس نیەکەی لەلی بوڕیت بخەیدەی ئەولا، گشتی وە نجاحەت ئاوردیە. حەتا ئەی مەجاری و مەنهۆڵە نەیدە کار، کار ئایەمیگە مستعد وە کارە. چوین کردیدە، چوین بوود لەوا. فە ئەوە پشت وە خودا بەسان وتم، یا ئەڵڵا، شەرمەزارمان نەکە و کارەگە نجاحەت ئاورد. کارە وەو گەوراییە کردمەی و فی سەبیل برادەری و تەقدیم وتمە بی قەوڵ دام لەبان کەلام. ئەوە ئەوەڵ بدایە کارم بی. دی کارەیل تریشی حتان سیارات، سیارە گەورا بیچک، کارەیل کارەبایی تیەت، کارەیل بیشمە بی تەنەکچی تیەت، لەیانەیش کردمە، لەی کارەیلیشە کردمە. هەتا ئەی مبەڕداتە یە کاری کەم ئیسە هەس، واتەرپەم نیەوەسم. لە جیای واتەرپەمە، واتەرپەم میکانیکی بەسم. دی کارەبا ناتوات. بەس یە دەقەی قایشەگەوە راسن وەریەو کەفتە کار، ئاویش کیشیدە بان. دی کارەبا نەیرێد، ضعف مبەڕیدە ئەوەسە. وەختە ئەوە حەل بوو، دی مبەڕدە کێشە لەبانی نەمینێد، ئەسڵەن فکر سافیە، دی خەیدە کار. کارەگە تا ئیسە ئەلوا، یعنی، خاس دەرچیە و خوەم راضیم لە کارەگەم. وەڵڵاهی خوەم لەبان فەیس داگردمە، نویسامە 24 سەعات، 24 کاتژمێر وە کوردیەو، 24 ساعة بخدمة أهالي الخانقين المحترم، یعنی 24 سەعات یەکی کاریگ دیرێد، گیزەریگە، وەختە ناوەختە، من حاضرم لە هەر زەمانیگ تەلیفۆن بکەن بچم. یانی مەگە دید لە یەک کاریگ مەشغوڵ بووم، کار بکەمە لایەکی، واگینا چم. خوەم قەوڵ و وەعد لەوا دامە، چەن دەفەیشەو ئاوردمە کارتیش تەبع کردم، بەشەو کردمە عالەمەگە کە من ئەی کارەیلە کەم. وەڵا مەجموع کارەگان گشتی هەس، لە ماڵەو چە کار ماڵ هەس، مەسەن جار جار چمە ماڵیگ برادەرە یا ناسیارە یا هاووڵاتیمە، چم، ئیشد وەڵا ماڵەگەمان کار نەیرێد ئەو مادی. منیشمە بی چوین کار نەیرێد، یانی دەس بەم ئیشم ئەی ماتۆر ئاوە ئیسە ئەیە کار دیرێد ئەی ماتۆرە. دەنگی تیەێد، بۆڵبرینگەی ئاڵسیایە، یان بواری ئاو گەرم نەیرێد، یا مەخسەلەگەی دوینی خەراوە، گیزەرەگەی تەماشا کەم عەیبدارە، ژیری مەسەلەن تەختە نەنایە، و جوز کارەبایەت ئەیرە مخاتەرەی ئەیەسە، پایان تەڕە، چن دەس دەنە قەی گیزەرەوە یا ئاوە و کارەبا گرێدەیان نەتلیان کەدەن. ئەیە هەسە، یانی من ئەیانە دیمە. و گشت کاری لە یەک ماڵیگ نییە، بچمە یەک ماڵیگ ئەویسەیش و چەنی حەدیثیش بوود کار لە ناوی، نییە لە ناوی نەود. چی دیونی منجەر کەوانتەریگە خراوە، دوینی بوری ئاوە، دوینی حەنەفیەک نەنایە، یا، یعنی کارەگە لوا نییە بشی، وەڵا، چی تماشا بەڕدایە کەیک، یعنی تماشای کەیک ئەسڵەن یەک قوتعە بێسە شۆرەکات. گشتی گردیە نەفەس نەیرێد، بشی وەڵا هەوای گەرم دەد. بشم بابا حەلفەگان باە بەدل بکەێد، پاکێو بکەێد، تا یا هەوای پێ نکەراد باد. من ئیسا قابلیەتەوە دیرم، وسەیش وە جرعەت ویشمەی، کە من مبەڕدە هەس، دەس دەمەلی دەسکاری کەم، دو واتەر پەمپەی کەم، وە قەدەر یەک سبلەت هەوای پێ نکدەد. یانی کارەگانیش بشم مەجموع گشت کاری وە یەکەو هەس، نییە ناو یەکی بووەم. ئەرا بواری چێد، ئەرا مەجاری چێد، ئەرا مەطبەخە، مەغسەلەسە، گیزەرە، چە کارە، کارەباتیش تا بە قەدەر خوەم، نەبیشمەوی کارەبات عامەن گشتی، تا ڕادەی خەمە ڕی، یانی ئەوەی کە توانایی داشتم بخەمەی. ڕاست، ئەی قسەی جوانێگە، من هەر لە ناو ئێشە ئەی مەوضوعە فرە مهمە، چونکە عامل تێد وەلدەو و منیش کارەگەم یەومیە نییە، گشت ڕوژی کار بیاشتم، یەک ڕوژ هەس، دو ڕوژ نییە، چوار ڕوژ هەس. کارەیلی هەسە عامل توا دەرا کەندن، یان من عەمەلیات کردمە و عمرم ها بانە و موالید شەسەگانە وە پیم نیەکریە. جار جار عامل کەم ئەرا بوری ڕەئیسیە، توام بوریگ بکیشم ئەرا ماڵیگ ئاو، بایە ئەوە وەلمەو بوود. یعنی کار حەدادیگە، سەقیفەی چشتی کەم، ئللا باید نەفەر وەلمەو بوود. فە ئەیە نییە ئەرام. جار جار هەسە، جار جار مەسەلەن برارزا داشتم وەلمەو بی، خوارزا داشتم. چین خوەیان بینە وەستا دی نەیرم. ئیسە حالیەن ئەرای کارە مەندمە. کار گەورە ئەرام تیەێد، صعوبە لەبانم هەس. چونکە وە تەنیا ئەرام نیەکریەێد. فە من کارەگە هەر تەسلیحات بیچک بیچک کەم. کار مەشاریع گەورە ئەرام باد نیەتوێمێ. بەس ئەرا خاتر ئەی کارە. و متەنەقلمیش لە ماڵ، خوەم یەک ماڵ، یەک غورفە کردمەسە وەرشە لە ماڵ، و کارەیلی قورس بوود، دەلیم تێرمەوەی، میوان دایشود بکەفتە شەو، غرازەیل تێرم ئەرا ماڵ. مەسەن وەک بیشیم غەسالەیگ بوود، وەک مکناسەیگ بوود، چشتی بوود تێرم ئەرا ماڵ، خاسی کەم بەمێ. بەس من لە قەی سەدسەبیش نویسامەسە صلح فی بیتک، یعنی من لە ماڵەو ئەو کارە بچم، لە ماڵ دروستی کەم و تەواوی کەم تێمەوە. کارەگە ئەوانەی کە بتوێنم و سووک بوود، مەگە قورس بوود، بارمەوەی لە ماڵەگە دو سێ ڕۆژ کار داشت. وەڵڵاهی، بشمە 100% و 100% نە. لیان جیەیلیگ هەسە، من بدایش کار کردمە، چفوە لە دەسم بیە، دەسماڵ داشتمە، مەناظر ئەرا تەماشاکردن، یان وەختە تاقەی شەمسیە و خوەر دەدەلید، عەزیەتت کەد. بالنسبە ئەرا حەدادی هەلێوا. دیرم غراضەگان، وەڵا نە، نیمە و نیمە، یەعنی ئەو تاورەی توێنستمە لە دەسم هاتیە، جییگ شفوبە تواسیە کردمەسە دەس، کەوش کار تواسیە هەن حەدادی بیە کە نوکەگەی ئاسنی بیە چشتی بەدە مل پاداو، کەم و زیاد کردمە ئەی کارەیلە. لە کاریش نجاحەت یە تەبعەن ئەوەل سەلامەتیە، یەک کارێک توای بکەیدەی سەلامەتی شەرتە. ئەمە ئیمەیشن ئەی کارە دی نییە، بەس دی چارە نییە. وەختە من کار نەیرم، وەختە ئایمگم مەندمە ئەرا مەخارج رووژانەم و دەعم نەکریامە و عمرەگەمیش عمر نییە تەعین بووم، یەک کاری بیاشوم یا دوکانی بگرم. نەوەڵا حەیاتم وەی شکڵە بەمێ سەرەو. هەر کاری بوود هەم خۆم حەز کەم ئەی خزمەتە وە عالەم بکەم، لە زاتم هەس حەز کەم ئەرا عالەم، حەتا جایلیک چم و ئیسباتیشە توێنم بارم. پرە جیەلی چم نەیرێت، کەم دەسە، خۆم سینمیش ئەرای مەسرەف کەم، خەرج کەم. ئەوەی نەیاشود، ئەوەی دایشود نە. وەڵا هەرچی تەعارفیان کەم چەنی دانە پیم، نعم اللە. وەڵا دەوروبەر خانەقین چە، یعنی بیشمە پیت تا فاصلەی 10 کیلومتریش ئەگەر بوود، تەلەفۆنم کەن، لیان ناسنم، نەشر کردمە لۆمەم پەیس. عالەمەگە ناسیارم، یعنی گشتیان ناسن. ماوەیگ بی نەویم، کارتیش دابەش کردبیم، تەوزیع کردمەسە ناو برادەرەیلە. ڕەقەمەگەم، یعنی وەک چشتی قفڵ بی و نەمارەی، کەمی مەعمیلم کەمەو بی. بەس ئیسە خاسە هەم هاتیە، چم مەڵکشای بەختیاری، وەرەو لای باوە مەحمید، وەرە ئەیلا ئەرا جەبراوە، ئەرا بانمیل، ئەرا تۆڵە فروش، حەتا یعنی کامل مکەمل هەر کام لا بوود، بەس عنوان دەنە پیم چم. وەڵایی من ئیسە چون ئەی قسە جوانە بی، من ئیسامە ئەسعارنا مناسبە. لە ناو شارەگە خۆم بیمە، هاوسا دیرم، برادەر دیرم، غەرازیان ئەکسەر ئەوقات وشمە بیان وشم، یعنی هەرچی حەز کەی بیە تەعارفە. و مەبلەغە وەختە ئیشێ پرە کەمە، لەوانەیە بیشمە پی پرە دی کەمە. و جار جاریش هەس کابرا دوینم نەیرێت، ئمکانی ئەسڵەن نەیرێت. لەلی ناوەم. بەس دی مەبالغ دیارە، مەسەلەن تو مەخسەلەیگە بەسیدە، گیزەریگە بەسیدە، یانە گشتی دیاری کرایە. یعنی چە تەباخیگە، کابرا وەختە باد بچێت و تەباخە لە ماڵ خاس بکات، ئیمە دیری مسەلح لە ناو شارەگە، بچنە راورە حەق خوەیان لە واسینن دەرچینە. چن بزان ئشنە پی کاکە ئەوەنە مەبلەغ ئەرات خاسی کەیم. باری دێ و ئەوەنە کەینێ. بەس من دی سەتوتەگەس و متەنەقلم، چمە ماڵ. ئەکسەر کارەگان لە ماڵ کەمێ. و نسبە یەک شکڵی کەمێ کە نە سیخ بسوزی نە کەواوەگە، یعنی هەردوو لام مستەفید بوون. هەم ئەرا من خاسە، چوین دوکان نەیرم، جیگ نەیرم، محەلیگ نەیرم، ها لە ماڵ و کارەگە لەواسە چمە ماڵ کەمەی، نسبەتەن لەلیان جووری سینمەی کە مناسب بوود، هەم ئەرا وان هەم ئەرا من. کار کردن وتمە پید یا دەورەیگ دیە یا شاگردی کردیە، لە یەک جای کار کردیە، و ئیلا خۆ ناوەت بشید هەر لە خۆمەو، وەک من ئیسە مەوهبەس، من ئەی کارەیلە نەکردمە. من سایق شاحنە بیمە و یەک جار هاتی لێرە کار نەوی، هاتمە را ئەیرە ئەی غورفە. ئیسە بالنسبە یعنی یەک وەرشە کاملە دی دیرمەی، غەرازی بڕیگ ها لە ناو سەتە، بڕیگ ها لە ناو سەنادیق. خسمەسە ناو سندوق هەڵگردمەسیان. ئەی کارەیلە بایەد لە یەک جای کار کردبی لای وەستا یەڵا زانیدەی، و ئیلا مەگە دی زاتی کە ئایمەیل هەس زاتەن ئەی چشتە زاننێ. مەسەلەن ئیسە وتمە پید کەسیگ ئەگەر بە زات ئەی چشتە لە ناو خوینی نەود و خۆی حەز نەکەد، ئەی مەهارە ناتوێنێت دەبری بکەت، کار تێد ئەرا دەسە نەدیرەسێ. من کار شکڵ کار هەس، جەهاز دیری مەسەلەن نەدیمە تا ئیسە لەلی، چمە ناو عەمقەگەی و یەڵا زانم ئەیە چوی کریەێ، چوی بوود، مشابە ئەوەسە، وەک ئەوە شکڵەگەیە، یەڵا دەبری کەم. مەسەلەن من ئیسە ئەی پەنکە پڕە دریایە هاوردمەی، ئەوە هن قەمەر سناعی هن نەرانەوە، ئەوە سەتەلایتە لە بانەوە سەحنەگە لاوردمە و پەنکە نامەسە باری. لە پەرزیک چشت نییە، مەسەلەن ئەیە ئیسە دەرەجی دیرم لێرە، ئەوەسە شکیایە، دوو دەرەجە کردمەسە یەک دەرەج. ئەوە تەختە دارە، یەک دەرەج داری کردمە و بڕغی کردمەسێ، یعنی ئەیە چشتی ئەوتم لە زات ئایەمەگەس. وەلا ئیسە مبەردە تێد ئەرام، مبەردە هندیە، ئیتالیە، ئەسڵەن نەدیمە تا ئیسە لەلی، بەس لەبان فکرە و لەبان ئەو زاتە ک ئیشمەی دیریدەی، چمە ناو عمقە و کارە دەبری کەم، خاسی کەم. من یەک کاریک قەول بیەم، وەعد بیەم، لەبان وەعدم هەس، ئەوەڵ وەعد و کەلامە. کەسیگ وەعد و کەلام نەیاشوود، دی غەڵەتە و خەڕبەتە بوودە کارەگەی. وەعد دەید، وەلەو یەک نەفەرە، مەسەن، دوینی دو سێ نەفەر وتیەسە پیم، ئەگەر نەمەیانە رووژانی تر، مەسەلەن، پەرز کە یەکشەممەس ئیشم سێشەممە راتووە، لێن بەیانی کار دیرم لای فڵانە کەس، کارەگە لەوە تەقسیمی کەم و وەعدەگەیش دەم چم، لەبان وەعدم هەم ئەگەر هەر شکڵی بوود. ئیسە برادەرەیل دیرم حەتا وتم، من یەک مەوهبەی ئیلاهیە لە تەمسیلیش، برادەران تیەن وەعد خوەم لەو ساعەت و لەو وەختە توانم چم، وەرجەوە وانە دەس بکەنە پی. هەر کەسی یەک شکڵ، یەکی بولبول حەز کەد، یەکی کەموتەر حەز کەد، یەکی مامر حەز کەد. من جسم چشتیکێ وە مەکاین کار دیرێت، یعنی ئەو جەهازە حەز کەم بسینمێ. یعنی ئەگە بیشمە بی 10000 لە گیفان بوود، بیشە دەیەوە 10000ە، 10000ەگە دەم ئەو چشتە سینم. بڕیگ لەولا ئاوردمە، لە مهاجر بیمە و لە دەرەوەی وڵات، بڕیگیشی ئەلەیرە، چم لە بازار، لە هەر کاملا بچم، لە هەر شاری، یەک چشتی بکەفدە وەر چەوم و کار من ها پیا، سینمێ. حتا ئەگەر هەر شکڵی بیە، ئەگەر لە خواردنم گرتمەسەو سینمێ. لەواسە ئی چشتەیلە جەمەو بیە، یەک دووان نییە. یعنی ئەسپاین دیرم، مەسەلەن، گشی یا ئەمریکیە، یا مەسەلەن فەرەنسەویە، یا ئینگلیزیە، ئەڵمانیە. غەڵاتەکانمیش، یعنی نییە لەلیان، نادرە، کەمە. لە ناو ئی شارە ئیسە دوینم چم، کابرا دیریت کار کەد. من تۆرنەچی محتاج من بوود جار جار. لە لیم قەلاویز تواد. لە لیم یەک خوتەی تواد، وشت ئەیە چە بکەوێ پی؟ وشمە پێ ئەیە لەوا بوودە. یعنی ئەو کارە من نیشان وە پی دەم. ئەو کار، کار خۆیە. یعنی ئیمە لە بان مەکاین و کار میکانیکی لە بان تۆرنەوە نەیریم. ئوستاد، ئوستادەگانە. یعنی کاریان جار جار کەفدە لای من، چ مساعدە کەم. سیارە هەس ناوەختە، رادێتەرەی مەسەلەن، پەروانەگە پەنکەگە داسە ناوی، تێرمەی بدون اختصاص ئەی کاران من بوود، دەری کام تێرمەی و ئالات دیرم و دیمە، چون سیاقە خوەم سایق بیمە و بەڕی کار کردمە، توێنستمە خوەم فیتەر بووم، مەهارەی ئەو کارە بیاشم و کارە دەبر کەم، خەمێ ڕی. واللە سەبەبی ئەیەسە، چونکە ئیمە ئەوانەی کە لە دەرەوەی وڵات بینە، دائمە کاروبار دیرن، لەورە نیشتەجی بینە، مناڵمان زەواج کردیە، سەردان بایە بکەیمن و دوکان وە پیم نەگریا. دوای ئەوە دەسم خالی بی، نەداشتم. کەفمە شوین معاملات و جنسیە و شا جنسیە و ئەی کارەیلە، ئەی معاملاتە کردم، وە پیم نەوی. دوای ئەوە ئەی ماڵ وەرەتەییە، هن ماڵ باوگە، لە وەخت خۆی دی هاتینە ناوی، یەواش یەواش غراز کەمە کەمە سەندم و کەفتمە فکرە، حتا ئەی سەتوتەیشە نەیاشتم. و دیو آخر یەواش یەواش سەتوتەگە سەنم، کارەگانم بەرە دامە پی گەوراترەو بی و کارت تەبع کردم، دابەش کردمە ناو عالەمە و برادەر، دوکاندار، رەفیق، هاوسا. دی لەبان تەلەفۆنە، ئیسە تەلەفۆنم کریە، چمە ماڵەگان کار کەم. لەوا قسەگە ئێواسە و ئەیانە لەوا جەمەو کردمە. وەڵڵاهی سەختی کارەگەم ئەیەسە کە من بالنسبە لە کار نیە ترسم، بیشم لە کارەگە ترسم، بەس کار سەعوبەی خۆی دیرێت، کارەیلی هەس ئەرام تێد، وتمە پید. وتم چونکە یەک نەفەر نیەتوێنێت وە یەک، مەسەلەن یەک نەفەر وە یەک دەس دوو شامی هەڵ نەگریەت. من کە ئی کارە کەم، کاریگ تێد ئەرام تایسە وەلا دیمەسێ وەلا لەلی کردمە و تێد و ما قسەیک کردمە و وتمە و وەعد دامەسە عالەمەگە، نایشمە پی ناوت لەلی. هەس کاریگ تێد ئەرام، تێرم ئێرا ماڵ، سەر نەمە سەریک. ئەو کارە کەم و یا چمە ناو گۆگلە و مساعدە گرم، یا برادەریک هەس تەلەفۆنی کەم، ئیشم لەوا چشتیگم سەعوبە بیە، ئەوە چە ئیش دە پیم کە خوتە دەدە پیم، ئیشت ئەی کارە لەوا دەبەر بکەم و کەمێ. وەڵا جارجار چیمە، ئەی قسەێ جوانە، چیمە ئەرا ماڵ برادەر یا میوان بیمنە یا ئەرا کار چیمە. دونیسیە عەتەڵە فرە بیچگە. مەسەن ئەی غەسالەگانە دەرەگەی وەختە کەیدەوەی ها وەلیەو، یعنی وەختە کەیدەوەی قەتع کەد. یەک وایەریگ دیرێد، یەک پلاتین. ئەی کارە، یانی، فرە سهولە بیە، چیمە سەرا وت وسیایە، دیمە مەسەلەن ئەو پلاتینە توزی چەفتەو بیە، وە یەک دەقە وت، یە چە کردی، سحر کردی، چوینە ئەی کارە؟ یانی، وتمە بی هیچ ناکە، دوها دەوایەسە. نییە لە ناو کار، کارێک وەک 5 دەقە، 10 دەقە بوود کەمەی، و لە وەرچەو کابرایش مەیشم تو چی دەرا لەی دکتۆریک، وە خەت ملەزەگ چوار کەلیمە نویسەت، کەشویەی خۆی بەد. من ڕاس ئەی کارە فرە نەوردیە، بەس اختصاصە، یە فەن منە. هەیە، یعنی، من ئەی کارە وەختە کەمەی، توێنم 1 ساعت، 2 ساعت خەریکت بکەم. نە، ڕاسەن کەمە، ئیشمە بیت، ڕاست کەمە. بەس ئەی کارە بوەردە دێ هەر کاملا، ئەوەنە لی سەر من، ئەوەنە تەخفیف دامسە بیت، کەمتریەو کردمە. و کەم لە لیان بەم. ضمیر دیرم. و ضمیر ئنسان، هەر ئنسانی ضمیر بیاشتوت، یعنی حتی خۆت بنی لجێوە، نەفەر هەس ئیشت نەیرم، قابلیە کەمە، ڕاتبەگە نیەڕەسێت. مناڵەگان معلم خصوصی ران گردمە، سیارە چنەرا، مەسەلەن مناڵێک چ دەراورە، واجبات دیرن خۆی، وت، مەسەلە ئی ڕاتبە مسیمەی کەم تێرم. منیش تا ئەورە بتوێنم مساعدە کەم، مەگەر بزانم دیرێت، مەگەر لەلی بسینم، یعنی تەخفیفەکە نێمە پی بشم ئەی پارە دایسە من کەمە، و ئەسڵیش کەمە، لیان تو غەرادێک من لە ماڵەت کەمێرات، تا بۆی لێرا بازار و بایدە و سیارە و حەمل و نەقل و بارەی، ئێ فرە بان تەکلیف کەد. وەختە من چمە راورە، خاس منیش بەنزین مەسرەف کەم، تایەرە، سوێلە، ڕوینە، بەنزینە، ئەی ڕیە چەم تیەم، مەسەلەن مەسافە، طبعا ئەیە هەر کرای سیارەیش حسابی بکەی و نیمەیش حسابی بکەی، باید من مستفید بوون، لیان منیش زەحمەت کیشامە. و ئەی کارەیە لواسە. و دراسە لێرە تا شەش ابتدایی خوەنیم، لە ساڵ 74 ئیمە چیمن وە بوونەی باوگم پێشمەرگە بی، و ئەمر قەبض دەرچی لە لایەن حکوومەت سابقە و ئیمە چیمنە لە ئیران. لە ئیران طبعا وەل سیارە و سەر و کار داشتین، سیارە سەندین، گەڵاڵە بی، ترێلە بی، کار کردیمن تا ئەو ڕادە کە هاتینەوە. یعنی من بە نسبەی ئەی کارە وتمە بیت کارەگە ذاتیە، یعنی من لە ذاتم هەس و خۆمیش حەز کەمە کار، یعنی خۆی کار هونەر و فەنە. چیدە ناو ئەو کارە و هەر کاری تو ئیسە قابلیت ئەشخاص هەسە لە یەک کاری موفق ناون. یعنی ئایم هەس هەر سیارە دەعام کەت قەڵبەو بود، نییە توێنە لەی ئایمە. ئایمیش هەس نە، ذات تێدە ناو کارە و چوین ذاتی حەز کە لەی کارە موفق بود. وەڵایی تەجروبەی کارەیل تر، چونکە من عەلاقە دیرم، حەز کەم ئەی کارە، نە شتاناوی. من ئیسە ئایمیگم لەی عمرە و لەی کاتە موالید 60ەگانم، 60م. و ئەرا من بنسبە لەیرە چوین حەرەکە دیرم، لەورە جامد بیم، کار نەکردم و نەتوێنستم، مەسەلەن، ئەو ڕەحەتی و جسم و ڕاحە و خەفتن و یانە بیاشتم، بە ئی کارە کەم رام وەک ڕیاضەیگە. هەم حەز کەمە لی، هەم ڕیاضەسە رام. و ڕەحەت کارەگە کەم و خۆم مرتاحم، ضمیرم خۆشە. کاری کەم، یەک کاری کەم فرە جوان دەرچێت، کار هەسە، بوری تەقیە لە یەک ماڵی، ئیشت وەڵا ماڵەگەم ئیسە، یعنی خەسب بود ئەسڵەن. ئاو چدە ناو پەی ئەو ماڵە و ئەو چکڵە ئیسە ئیشمەی، مەسەلەن ماڵەگە خەراو بود ئەسڵەن. ئیشمە را دوینمەو ئیشت چەند، شم دەست لە تانکی و گیزەرت نەیە، بەیانی تێمە کەشوی ئاوەگان، ئیشم دەست نێری، چم، ئیشمە بی بوریەگە تەقیە، سارد یا گەرم. و حەلی گەرای دوینمەو کە فرە سەرفیات نەکات، کاشی نەشکنێت، نەڕمنێت، خراو نەکات. ئا، ئەی کارە لوا کەمێ و خۆمیش مرتاحم، حەز کەم. وەڵایی کار عەیب نییە، کار جەوهەر ئنسانە، پیاو، مەخسوسەن پیاو، مەخارج ماڵ ها مەڵیە و یانی توێنێت هەر کاری بکەت، یانی بەسیتترین چشت کار یەک ئسکافیە، یەک سبخچەریە و مجتمعەگە توات، گشت شکلێ توات، ئیمە حەداد دیریمن، نەجار دیریمن، قەساب دیریمن، سایەق دیریمن. نییە وت بشی نییە، نییە. کار جەوهەر ئنسان ئەگە بتوات دەس بکەدە پی. من خۆم وتم شەش ابتدایی لێرە خلاص کردم، چیم لە ئیران، یعنی دیپلۆم خلاص کردمە لەورا، لە ئیران، بێسە فارسی و بدایە لێرە عەرەبی خوەنیمە، کوردی خوەنیمە، سێ لغە زانم و وتمە پی نەقل بەڕی لە خارج ئەی دەولە نەقل بەڕی کار کردمە و ئەرا هەر ئنسانێک بتوات وەی عمرە من ئیسە دیرمەی خاس دەس کردمەسە ئەی کارەیلە، لە وان پای خۆم بسامە، خەرجی خۆم دەرکردمە، ئهتمام دامەسە کارەگەم، لیان هەر کەسی بتوات یا ئەڵا بیشت و دەس بکەدە کار نجاحەت تێرت، کار بکەیت خودایش وشت، یعنی لە لایەن منەوە ضەمان کردیە، لە تو حەرەکەت لە من بەرەکەت، خودا هەر ئنسانی حەرەکەت بکەت خودا مساعدەی کەت، ئیمە هەر لەوا ناتنەسەی دنیا. ئیمە بەشەرین، خاوەن دینین، کەسیگ هەس وە ناو ئەڵڵا، خالقمانە، و مساعدەمان کەت، بەس تەمەڵی طبعاً گەنە. ئنسان ئەگە تەمەڵ نەود، دەس بکەدە یەک کاری، یەک مشاوەرە بوەد لە یەک نەفەر، توێنێد موفق بوود.